Mi boys gu style te so. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Clap your hands. Happy New Year. कहाँ से आते हैं? चलो, चलो, चलो. Piu nungai, चलो. Birthday boy, piu nungai mate chi la le te. One, two, three. Piu nungai mate chi la le. Mi pau, mi pai ra sa me. Piu nungai mate chi la le. Mi mak chai le. चलो, काटो, काटो। One, two, three. Birthday boy. Tew wang dai, tew wang dai. Happy birthday to you. Line, line. Oi, line de, line de. Line de, line de, line de. Line de, line de. Happy birthday to you. Oi, Mak re, mak re. Pe pang ai do, pe pang ai. Te mak, te to kam. Pe pang ne pang to kam re re. Go. Cho pe, ai na te to kam. Duang. Duang. Duang, line, line ka do. Duang. Duang. Ka cake pang ba. Tingge tem re. Tingge tem re. Te to kam de mei. Te katam sia ka mai dang kia. Ta, ta, ta. After birthday cake cutting, they are enjoying. Chilak le. Mi pai ra sa me ke wang ze. Ya le mak zai nang ro chi kam na le. Pio nai, ma te chi lo le. Ye ya me mak zai na. Mi pau mi pai ra sa me ke wang ze. Me ya le mak zai nang ro chi kam na le. Leusi name ndui gu le wang kam lo, a ka ke home ga wang ze ki gu le ning gai lo, he le ze tua tua ra. E name ndui gu le wang kam lo, a ka ke home ga wang ze ki gu le ning gai lo, he le ze tua tua ra. Te pri da, te pri da, gili le ka do. Hata, ta bak ke du la re, puting la re, gili du pugi la re. Gili ke la re. Ka bak ji te men ru ji te me. Ru ji te mama ka bak ji la da. Tak te do e. Birthday boy, te sung ra. Te ne za, bro. Oi. Ha, kuak ga design, design be ze kacham, kacham lam ui. Ui ze Patanjali company ko da po de, tak li ze, kuak ze. Apo de. Airtel, Airtel company. Kuak zi Airtel company. Lava sing zi. Ai, lava ko da. Pe pe ni. Lemon bam pe. Zang gua te ku rio. Guang kau zeu. Kau te ma ka da sara ti pom. Airtel sing ko. Sing ra san dai da. Mai nang kum da ki rio. Kum kai. Mai de da kisa? 29. 29, pikeu se? October. October. 2000 da ki geng su lung ko? Five. 2005. 20 years. Oi, birthday boy, birthday boy. Nang kampui lame ko? Single me, single ma o. 7 months single. Kampui lame ka lo. Ga e. Lemram ne pe chu ta lo ko da. Rang le i chang na me kum kai le chang na no ku bui ze ma te ma. Chalo. PM le zum sui da. Ai na like, share, comment, share da. Apo video ai na gai de ke. Apo video ai na loi an le. Sui da.